Anüsü joo taya, Areli Ojeda Jayariyu tanüliakat. Kepiasü taya yaaya Dibulla, Wepiapaa sütüma joo tü mmakat yaa eere waya yaa maa'ulu. 45 juya yaain waya yaaya. Este, ni'ikunaale chi washikai tü mmakat. Taya antaka palajana nümaa yaamüin nia sulu'u tü mmakat, nümaa nashi na tachonniikana. Apünüinshii wayakana, pawalawaashii wayakana yaajanakana, antüin nümaa yaamüin. Nu'wayuushii waya apünüinru'ule chi alijunakai, nu'wayuuin alijuna nashi na tachonnii. Ouktaka joo nia, a'itünüshii sütüma türa joo. E'rünnuuka wayumüin alijuna yaa, shimeejüin yaajee. Tu'u tanüiki shii'iree, jachire, wojuitteein yaajee, shii'iree süpütüjeein tü mmakat napüla yaa. Comunidadkat shia natüma wane nanainjee wane tapüshiirua, eesü wane alatakat namüin cha'aya. Chaa saa'ujee tü uuchikat, sünülia tü uuchikat eejanale naya Alto San Jorge. Eeshi wane wapüshi machikisai chajee yaa. Shiasa nayakana mmotshii sünain chakua namüin, meena'inja wajaa, teenainja'a wamatüma, matüma müin wayajaa, nayataashi wojuitteein yaajee, namaka chajee tia. Shiasa amüloulin wane walaüla cha'aya joo tü chi sa, sainküinkat mojuin. Nashakataka nümaa aka na talaülayuukana, na tawalayuukana, chajee uuchi nantaka yaamüin so'u tü yaa 2005. Jachitpü'ü shiakat sümaiwa paala, nnojotsü eejee comunidad sümaiwa, fincapü'ü shia. Finca Principiopü'ü sünülia. Sünain joo weiratüin joo tü sünüliakat, Principiopü'üin shia, we'itaain Wepiapaa sünülia wamaka. Wamajiraaka sümaa yaa. Süpüla joolu'u nakaaliijünajanain joo na pülasaashiikana chajee yaa, nüchiirua joo chi machikisai. Shiasa tü tachonkat, tamaka sümüin, kasa jameetka nakuaippa, shiasa wane liire, wamünaka, kaliiretcheeshii jia süpüla süntajatüin wane kasa jümüin. Süpüla jümüliajünajanain, wamünaka. Anuu pa'a tü tachonkat, tamaka. Anuu, jintutshi aka wanaa sümaa tachon. Majayütchon shia aka wanaa sümaa. Aneerüle pia shiajüin. Mmotsü taya, nnojotsü taya yootüin sümaa alijuna saa'u müin tü wakuaippakat amüloulin chi walaülakai. Mmotsü amaleeria taya sütüma alijuna, tamüsü tü teikat, chi talaülakai, tawalayuukana. Aneerü pia, tamaka. Aneerü pia, anuu jee pukuaippa tatüma, tamaka sümüin tü tachonkat. Tü anuu joo naliiret shia yaaya maa'ulu yaa. Taa'inrüin kasa aka, to'oojirüin tü jawaapiakat, tasirüin tü jawaapiakat, süpüla tü yalayalainjatüin shiakat. Nnojolüinjatüin shia japülin sümaa tü alijunakat, sünain süsha'walaain pasanain sünain alijuna. Sulu'ujaain shia tatüma sulu'u saawalia yaa. Nnojotsü pia mmolüin, nnojoleerü pia jamüin sütüma alijuna, nnojotsü pia mmolüin. Anüsü joo taya, ayatüin nekiipü'üjanain sünain chi saa'u müitpain taya yala nayakana tachiirua, katsüinsü tü takuaippakat, nnojolüin taya mmolüin sheema tü alin. Shiasa joo maa'u tayakat sünain müitpain joo tü takuaippakat, anuu tü tachonkat, nia joo wane wopulu'ushi maa'u. Tee'ireeka tayakat, müin jierüin taya, este, tü taya, tü tachonkat sütüjain tü wayuunaikikat, wekirajüin nnojotsü amüloulin tü wakuaippakat. Shia aka tacheküin ma'aka shikirajüin tü taya tü teikat, tü woushikat sünain tü wakuaippakat, tachekakat tayakat, ja'itüin müinjatüin tü tachonkat. Müinjana naya süpüla nnojolüinjatüin amüloulin tü wakuaippakat, anuu joo shiakat motsoyüt, majayüleerü joo shiakat, nnojotsü, kachonweerü, na talüinyuukana joo watta ka'i natüjaain jaichi tü wayuunaikikat, ayatüinjatüin tü wakuaippakat nakuaippa. Tee'ireeka pia, watta ka'i, shiasa joo müin waya jieyuuin jaichi tü wakuaippakat yaa sulu'u tü mmakat, wayuu na waya jieyuuin waya, eweetüsü sünain so'oma joo jieyuu. Kasa kapülaatkat tia, nnojolüinjatüin saja'lajaain wakuaippa, wayain jaichika jemeyulüin waneepia sümaa tü tepichikat, weweetirüin shia waya jieyuukana, katsüinsü tü wakuaippakat. Naya na tooloyuukana yalashii watüpa'ana, naapüin tü natsüinkat.